Проходите, присаживайтесь, рассаживайтесь. Кӧня ке дӥсьтытэкгес бӧлетэ пыро но, дӥсьтыса верало егит гожъяськисьёс ас малпанъёссэс. Алина Крестьянинова туэ Тавридаын 500 сюрс манет грант утӥз. «Кибит» лаборатория ӵектосэныз егит нылаш Сергей Смирновез тодматӥз. Ӵектос улсын куинь нунал ӵоже егитъёс пӧртэм литературалэн ӧръёсызъя тодон-валан люкалозы. Тужгес устооссэ бичетэ люкаса книгаен поттозы. Литературной лаборатория «Кибит» со милям феврале ортчоз ини. Ми шедьтӥмы ини куд-ог дышетӥсьёсыз, соин ик вазисько юрттэт курыны, вайыны со дышетӥсьёсты. Кылсярысь, милям Кореяысь берыктӥсь кышномурт вуыны кулэ но, Екатеринбургысь драматург, критик Москваысь. Соин ик оскиськом, юрттозы шуыса. Юрттэт одно ик шедьтом, оскытӥз кивалтӥсь. Озьы ик Сергей Смирнов Богдан Анфиногеновлэсь но малпанзэ быдэстыны кыл сётӥз. Со егит гожъяськисьёслэн кылбуръёсынызы видео бичет лэсьтон. Малы ке шуоно, со необычный уж, со, малы ке шуоно, трос книгаос, трос кылбуръёс, но именно соосты возьматыны кыӵе ке но чеберлыко амалъёсын, чебер картинкаен, чебер звукен, со совершенно мукет эффект луоз. Мед тросгес но интерес луоз именно удмурт литературалы. Удмурт литератураез азинтонъя малпанъёссы сярысь веразы мукетъёсыз но гожъяськисьёс. Литературалы сӥзем фестиваль, удмурт детективъёсты но мукет жанръёсты азинтонъя премиос радъян. Кыӵе ке но стимул одно ик луыны кулэ гожъяськисьёслы, солэн ужъёссы ӟеч доры, учкись доры мед вуоз шуыса. Али сыӵе луонлыкъёс туж ик трос ӧвӧл, жаляса верано. Вот, нош потенциалэн авторъёс вань, мон малпасько. Нам очень важно сохранять не только культуру и традиции, но и сохранять, конечно, то, что является носителем этой культуры, основой этой культуры, а это как раз, собственно, язык. Именно благодаря таким людям, как вы, и есть будущее удмуртского языка, и есть будущее удмуртской культуры. Сергей Смирнов дэмлаз на Удмуртилэн кунлыкезлы 100 ар тырмон но Бадӟым Вормонлы 75 ар тырмонлы сӥзем ужрадъёсы ас малпанъёссэс пыртыны. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».